Der Schluss vom Johr is schon nochmo do. Die Weihnachte is schon nochmo uff die Deer. Das is die Kinnerfreid, die Lichterglanz. Un was bleibt noch fer unsere eltere Leit? Die Verlangere noh dem scheen Christbeemche, noh die Familie, dem Papa, die Mama un die Geschwister. Das is nore schad, dass mer die Weihnachte net immer meh zusamme feiere kann mit die Leit, wo mer gern hat. Awer mer gewe uns noch die Henn, dann genn mer stärker. Was sinn mer heit noch? Heit sinn mer das Bild, wo uff die Estante stehn, wo mer scheen wore, jung wore, geheirat hann, die Kinner, die Enkelkinner. Hattich sinn mer noch net mo meh das. Dann soon die: Wo is de Papa un die Mama? Dann sinn mer noch so en bissche so en Glanz. Awer mer solle net zurickdenke, mer denke noh vor sich. Gut Weihnachte fer eich un en gut Johr. Dankescheen.